Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr, yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq, bijawr keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq jir yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr nan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, COVID nargawr nar-awr nae yadaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, garkawv ghawqmya jeq baqdanae shaqyanq ciqtaq-anr baqdanae, yawqha nymr yawqha jawr nae nargawr lavshav luf deuq maqaer, seryoq javghaq lavshav duq hoyar doe nar-eu lafkhoer yufluf-eu nargawr lavshav luf-eu yawqghaq navluf-ur khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya-eu, Miqyaer-euq saev-anr saerdov lar-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-eu daefzir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeuf luf-ur laer dawqcawq puq ma. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv uqdzan-aq, mirtsaqzaq-euq arghaer hawr-eu Miqyaer-euq zaq-euq arghaer, mirtsaqzaq nuinoeq nuilov hawr-eu Miqyaer zaq-euq nuinoeq nuilov garkawv ma arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq dawqtawvluf aqcawq-anr daefdur mawf-eu nuima taef-aer anr-eu mae arlawq. Aqcawq-anr daefdur mawf-eu, aqcawq taf-aer daefdzaeq mawf-eu nuima heu anr-eu mae arlawq. Heu-aq mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer, yawmuiq taef-aer maqmuiq maqngeur arlawq. Aqcawq-anr daefdur-eu cawq-anr daefdzaeq-eu yawmuiq taef-a arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu-aq, nuinoeq yawshuif par-awr nae nuima yawshuif par gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Arghaer lavpar gar nuinoeq lavpar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu aqyawf nuikhanr shir-eu jeq-anr bisiq nya mawf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf aqkaq saqlaq deuq lafkhoer khawfni, kalizaq deuq lafkhoer khawfni, yawqgar navluf arlawq, aqcawq-anr lavdur-eu, aqcawq-anr daefdur-eu, aqcawq taf-aer daefdzaeq-eu, aqcawq taf-aer lavdzaeq-eu, laejae heu yawqgar navluf mawrlar nga arlawq. Miqyaer-euq jarlif naeq-aer yawshar caef nga arlawq. Maqanr dawq nar shar caef laer nga. Miqyaer-euq jarlif naeq-aer pawf maqtsaq ler-a arlawq. Tiqpaw coer caq-anr saqlaq tiq ghaq aer jir ngar gaq le. Aqjox aer-eu nga laer ngeur nar, aqcawq guiqlanq dawqmaeq-eu kur ngae, aqkaq paerkhanq yawmuiq yawpoeq maqdmr lof nar, daq ya ga laer aer-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, aqkaq paerkhanq yawpoeq yawmuiq maqdmr lof-eu baqdanae, daq ga nar ir ga-iq arlawq. Ngar maqzeur nya mirnae maqjav arlawq. Aqkaq paerkhanq yawmuiq yawpoeq dm-anr nae taef-aer, Miqyaer-euq arghaer, Miqyaer zaq-euq arghaer maqngeur-a. Miqyaer-euq nuinoeq nuilov, Miqyaer zaq-euq nuinoeq nuilov maqngeur-a. Teumae ngar dzaeq yawpoeq geufmawf-eu, yawmuiq geufmawf-eu, aqcawq-anr dm byaq mawf-eu, aqcawq maeqshi yawmuiq dm-anr nae janr-aer mawf-eu teu ngar dzaeq, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer. Ghawqmya gar yamawr-a arlawq. Ghawqmya gar ngar aqkaqzaq pyeuf-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae ghawqmya gar ngar hawmawr luf-eu tiqgar nav ngar dzaeq, lo ngawq-awr nae lar-awr nae guiqlanq dawqmaeq lar-eu deuq-anr taqhuiq dzaeq-awr nae, pyur daq bif-eu khawf bif myaq dzaeq-eu mae arlawq. Sheuqghaq pawqbaef-anr pyur dawv-anr nae bif-eu khawf bif myaq dzaeq-eu mae arlawq. Loq ka-awr lar-eu deuq-anr khoerlof ya bif-a. Loq keuq ka-awr lar-eu deuq-anr khoer ya bif-a. Lof tiqjeq-awr lar-eu saerber jeq-awr lar-eu deuq, garma cancan lar-eu deuq lawr nae maqloq-a lor arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaqzaq-euq nuinoeq heu yurdzae yamq tsaqlar mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov, mirtsaqzaq-euq arghaer heu yurdzae yamq tsaqlar mae. Yawbae nan-aer aerkeuv maq arlawq. Maeqtsoeq yawmuiq dm nya-eu, pyur yawqmya zmq nya-eu arlawq. Barboq boq nya-eu saqlaq deuq-aq, or, yawngeur nya laer Miqyaer-anr zmq-a laer ciqhuiq ciqmanr saef mae arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, ghovshaw nya-eu tsawrhaq iqcuiv jawr mae arlawq. Maqghovshaw nya-eu tsawrhaq myaq dzaeq mae. Saqlaq ghaq-anr nae daq-anr nae oerbar, puqyaq, kalizaq dawqtawvluf, mirtsaq khoertav tsawrhaq deuq tiq ghaq tirghaq nuirmanq tsaev-eu, tiq ghaq tirghaq huiqmawf manrmawf-eu, tiq ghaq laftav tiq ghaq nuirmawf-eu taef mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu arghaer teu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu-aq, siqyaer jir-euq nuinoeq nuilov teu byaerdzae-eu teu mae. Yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-eu teu mae. Mirtsaq khoertav aqcawq-anr daefdur mawf-eu, aqcawq lof-aer daefmuiq mawf-eu, aqcawq taf-aer daefdzaeq mawf-eu laer aer-eu teu mae. Bi byaerdzae mawf-eu Sanqpaq Miqyaer-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae jir-awr nae, yawqha nuikhanr byaerdzae jir-awr, yawqha-euq lafyaf baf-aer yawqnan nav ngaq maeqnan lar mae laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqjox ghae nae Sanqpaq Yeqsur maeqnan le nmr-aq nyir deuq, nuinoeq nuilov heudeuq-ir maqbyaerdzae nya nar arlawq. Aqduimaf Miqyaer-euq jarlif lafkhoer noeqkeuv le kar-euq, Daqyeqlav yawhuiq khof-anr bae Daqyeqlav-euq daefzir-anr sharnoeq-awr sher. Baqburloq mirkhanq-anr aqyawf tsawrganr duidui-eu tiq ghaq mirnae, sanqpaq ghaq yaghoe duidui-eu tiq ghaq mae arlawq. Sanqpaq ghaq yaghoe duidui-eu tiq ghaq mae arlawq. Tsawrganr duidui mirnae, siqsaq jir-euq nuinoeq, siqsaq jir-euq arghaer geufmawf lawnmr-aq, aqyawf arlaqjaqshir kuv-anr tiqjeq ghae nae maqya ur-a. Sanqpaq-anr lavcaq naeq, mirkhanq-anr, uvlanr-eu yuiqcu deuq-anr lavcaq naeq, mirkhanq yaq-anr lavcaq naeq laer daef-eu lawnmr-aq, aqyawf arlaqjaqshir-euq kuv-anr tiqjeq ghae nae maqya binyaef-anr. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq arghaer aqyawf-anr dovlar-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu arghaer aqyawf-euq ghawrmawr-anr dovlar-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu nuinoeq nuilov aqyawf-euq ghawrmawr-anr dovlar-eu baqdanae, arlaqjaqshir kuv-anr binyaef-anr-eu mae. Mirtsaq siqsaq jir-euq arghaer jawrgeuf mawf-eu nmr-aq, nuirmanq yawmuiq-anr nuirmanq lawnmr-aq, Daqyeqlav arlaqjaqshir kuv-anr maqya ur-a arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf noeqpov noeqpar-eu aryamq tsaqlar mae. Mirtsaq-euq arghaer geufgeuf-eu jawr-eu aryamq maqpar ngeur mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov geufgeuf-eu jawr-eu aryamq maqpar ngeur mae arlawq. Teumirnae aqdui-euq nuima-anr lavsav kar-euq, nuinoeq yawshuif par kar-euq, yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.